मसिया जम्मादान र तिनीनोन य्‍हाङ बिहिबार तामाङ संगतिरी जुङ्गाबा जम्मादान स्वागत मुला र तिनी य्‍हाङ 4 नोभेम्बर, नोभेम्बर 4, 2021 ला बिहिबार तामाङ संगतिरी स्वागत मुला र तिनी फेसबुक लाइभ ग्‍याम ओदाछे युट्युब लाइभ च्याबा जम्‍मान दाइनोन स्वागत मुला र तिनी य्‍हाङला संगति सुरु लइ र सुरु लबा भन्दा ङाच्‍छा चा य्‍हाङ तिनी सुरुला प्रार्थना लसीनम य्‍हाङ संगति अगाडि बढब लला। अनि चु धुइरी चा सुरुला प्रार्थना चा चुरी ङाला आङी मुला, आङी सन्‍चा, ह्राङसे ह्रुला खम्‍ला, सुरुला प्रार्थना लागि। हुन्छ, लासो जम्मादान फ्‍याफुल्‍ला। जुन गाउ य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी प्रार्थना लइ। सदाला ह्राङला किन य्‍हाङ तिनीनोन परमेश्‍वरला महिमा लबारी य्‍हाङ चुरी ह्रुप तबा मुला। जम्‍मादान धन्‍यवाद। य्‍हाङ दारेम प्रार्थना लइ। धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद मुला प्रभु। ह्राङ परमेश्‍वर चा महान मुला प्रभु। ङन्‍दा सदन ह्रो लबा, ङन्‍दा सदन वास्‍ता लबा परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर। ओ प्रभु, ङनी सदा ह्राङलान छिन प्रभु, ङनी तिनीनोन परमेश्‍वर आबा, ह्राङला ङामरी ह्राङला कुरी ङनी खमुला परमेश्‍वर। ङनी प्रभु, अनि जुन जुन ग्‍लाग्‍यामसे प्रभु, ह्राङला झा झामेगदे प्रभु, चु ग्‍लारी पोप्‍ता मुला परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर, ह्राङदा महिमा लबारी, ह्राङदा प्रशंसा लबारी प्रभु। ङनी जति जना प्रभु, झा झामेगदे प्रभु, ह्राङला ङामरी प्रभु, ह्राङला कुरी ङनी खबा मुला। ङनी पोप्‍ता मुला परमेश्‍वर आबा, ह्राङसे ङन्‍दा बेनन्‍दन, ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लउ भिसी प्रार्थना लला। प्रभु, ह्राङदा धन्‍यवाद मुला प्रभु। तिनीला जम्‍मान चु संगतिदा प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरला छ्‌यारी थान्‍ना परमेश्‍वर, ह्राङ परमेश्‍वरसेन ह्रो लसी युगु भिसी प्रार्थना लला। धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर आबा। जम्‍मान तिनीला संगति प्रभु, सुरुदेखि अन्तिमधोना समयधोना ह्राङ परमेश्‍वरला छ्‌यारी थान्‍ना प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरसेन ह्रो लसी युगु भिसी प्रार्थना लला। धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर आबा। विभिन्न ग्‍लाग्‍यामसे प्रभु, जोडब तैसी उबा जम्‍मान ह्राङला झा झामेदा प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरसेन ह्रो लैसी उबा भिसी प्रार्थना लला। प्रभु, धन्‍यवाद मुला प्रभु, तिनीला चु संगतिदा प्रभु, अलमल लबा विभिन्न खालला समस्यागदे, बाधागदे खबारी आमा येशूला मिनदेन ङनी छुटकाराला घोषणा लला परमेश्‍वर आबा। ह्राङ परमेश्‍वरसे ङनी बेनन्‍दन प्रभु, ह्राङसे ह्रो लसी स्‍य्‍हूगो भिसी प्रार्थना लला प्रभु। ह्राङदा धन्‍यवाद मुला प्रभु। ङनी प्रभु विभिन्न ङनी भजनगदे, कोरसगदे कोसी मान प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरदा महिमा लबारी प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरसे ह्राङ ओ प्रभु ङनी बेनन्‍दन ह्राङसे ह्रो लउ भिसी प्रार्थना लला। प्रभु ह्राङदा धन्‍यवाद मुला प्रभु, तिनीला जम्‍मान चु संगतिदा प्रभु, सुरुदेन ह्रान्‍देसे प्रभु अन्‍तिमधोनाला समयगदे प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरला छ्‌यारी थान्‍बान मोलम रिला येशू प्रभुला छानरी। आमेन। आमेन। धन्‍यवाद आङीदाएनोन। दारेम चु धुइरी य्‍हाङ सुरुला भजन य्‍हाङ यागर गिक भजन कोसिना परमेश्‍वरदा महिमा फुल्‍गे। र चु धुइरी य्‍हाङ तामाङ भजन 4 नम्बर, य्‍हाङ तामाङ भजन 4 नम्बर वाइ कोसिनाम परमेश्‍वरदा महिमा प्रशंसा फुल्‍गे चु धुइरी। र चु समय सुमन मोक्तान आलदा पिने। Kalvari gangri pepsinam, si binji papila lagiri. Kalvari gangri pepsinam, si binji papila lagiri. Ah, hallelujah. Tagai surang lana sanari. Ah, hallelujah. Tagai surang lana sanari. प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी, फेप्‍खजी दोःसी सोदासी, छार्जीनी पिन्‍बाला लागिरी। प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी, फेप्‍खजी दोःसी रे। तुझे से मोला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि नि। तुझे से मोला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि नि। कलवरी गङरी फेप्‍सीनम सिपिन्‍जी पापीला लागि नि। कलवरी गङरी फेप्‍सीनम सिपिन्‍जी पापीला लागि नि। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छाना रे। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छाना रे। हालेलुया। साँच्‍चिनोन य्‍हाङला परमेश्‍वरदा चा महिमा प्रशंसा तागै। साँच्‍चिनोन य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा य्‍हाङसे सदन महिमा प्रशंसा फुल्‍तोःला। धन्‍यवाद, चु भजनसेनोन परमेश्‍वरदा महिमा प्रशंसा तागै। ओदारसे य्‍हाङ अर्को भजन य्‍हाङ कोसेला मुला, य्‍हाङ 8 नम्बर भजन, सानगोले ज्‍योज्‍यो आले, सानगोले भिबा व्‍हाइ कोसिनम य्‍हाङ परमेश्‍वरदा प्रशंसा महिमा फुल्‍गे। तामाङ भजन 8 नम्बर। सानगोले ज्‍योज्‍योआले नाना ङादै ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌याम नोनो चिसीनम जब जब सङ्‌गुर ठइ म्‍हन्‍जी। ओ सानगोले ज्‍योज्‍योआले नाना ङादै ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌याम नोनो चिसीनम जब जब सङ्‌गुर ठइ म्‍हन्‍जी। ङाइदे बचु ताम ह्राङनीदा तेना तेना लइ म्‍हन्‍जी। ङाइदे बचु ताम ह्राङनीदा तेना तेना लइ म्‍हन्‍जी। जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी थार्बाला ग्‍यालामा उन्‍बारी, एङाला पाप्‍दा ख्रुबारी, जम्‍बुलिङला कुर्लोरी। ओ जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी थार्बाला ग्‍यालामा उन्‍बारी, एङाला पाप्‍दा ख्रुबारी, जम्‍बुलिङला कुर्लोरी। केवा किन्‍जीम येशूसे, य्‍हाङदा छार जुनी छार जुनी पिन्‍बारी। केवा किन्‍जीम येशूसे, य्‍हाङदा छार जुनी छार जुनी पिन्‍बारी। सानगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना ङादै ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌याम नोनो चिसीनम जब जब सङ्‌गुर ठइ म्‍हन्‍जी। ङाइथे बचु ताम ह्राङनीदा तेना तेना लइ म्‍हन्‍जी। ङाइथे बचु ताम ह्राङनीदा तेना तेना लइ म्‍हन्‍जी। तिरेम किन्‍बा केवारी येशूला सङ्‌गुर थुम ढन्‍सी, एङसे विश्‍वास लसा मी सेमरी शान्‍ति याङ्‌खम्‍ला। ओ तिरेम किन्‍बा केवारी येशूला सङ्‌गुर थुम ढन्‍सी, एङसे विश्‍वास लसा मी सेमरी शान्‍ति याङ्‌खम्‍ला। नरकला धुरी आतना, स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी य्‍हुल्‍सारी निखम्‍ला। नरकला धुरी आतना, स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी य्‍हुल्‍सारी निखम्‍ला। सानगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना ङादै ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌याम नोनो चिसीनम जब जब सङ्‌गुर ठइ म्‍हन्‍जी। ङाइथे बचु ताम ह्राङनीदा तेना तेना लइ म्‍हन्‍जी। ङाइथे बचु ताम ह्राङनीदा तेना तेना लइ म्‍हन्‍जी। हालेलुया। साँच्चैनोन परमेश्वरदा महिमा प्रशंसा तगै। र फेरि पनि म हजुरहरूलाई स्वागत भन्दछु आजको हामीहरूको यो तामाङ, International Tamang Speaking Christian Fellowship मा पाल्नुभएको सम्पूर्ण हामीहरूको क्रिस्चियन दाजुभाइमा स्वागत भन्दछु। र ओह्रङ् लसीनोन य्‍हाङ अर्को व्‍हाइ एनोन कोसेला मुला, र चु धुइरी चा य्‍हाङ 39 नम्‍बरला छोन्‍बो प्रभु येशूदा भिबा व्‍हाइ कोसीनाम य्‍हाङ परमेश्‍वरदा महिमा फुल्‍गे। आमेन, आमेन, आमेन। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मान जे सोबा प्रभुदा चुसे न्‍हङरी तेन्‍मुला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मान जे सोबा प्रभुदा चुसे न्‍हङरी तेन्‍मुला। मगर चुङ्बा दोङदोङरी चुगै जम्‍बुलिङरी मी ङा मुबा झैलेन मङथोमरी, ङा मुबा झैलेन दुङालरी। मगर चुङ्बा दोङदोङरी चुगै जम्‍बुलिङरी मी ङा मुबा झैलेन मङथोमरी, ङा मुबा झैलेन दुङालरी। प्रभु येशूदा ङाइ च्‍याजी। दान्‍देगा ङादा चिचुकारी। प्रभु येशूदा ङाइ च्‍याजी। दान्‍देगा ङादा चिचुकारी। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मान जे सोबा प्रभुदा चुसे न्‍हङरी तेन्‍मुला। दान्‍दा सुर्ताला आलो, सेमरी दुङाल मान आलो। येशूला बचन ङ्‌यान्‍सी भ्रउ, सदन तेदन विश्‍वास लउ। दान्‍दा सुर्ताला आलो, सेमरी दुङाल मान आलो। येशूला बचन ङ्‌यान्‍सी भ्रउ, सदन तेदन विश्‍वास लउ। एला सेमला दुङाल सल्‍ताला। सुर्गरी गिद्दा ग्‍ला तला। एला सेमला दुङाल सल्‍ताला। सुर्गरी गिद्दा ग्‍ला तला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मान जे सोबा प्रभुदा चुसे न्‍हङरी तेन्‍मुला। साँच्‍चिनोन य्‍हाङला छोन्‍बो प्रभु येशूदा दा य्‍हाङ वाइ कोसीनाम, डम्‍फु राप्‍सीनाम, गिटार राप्‍सीनाम चा महिमा प्रशंसा फुल्‍तोःला। हालेलुया। अर्गुनोन य्‍हाङ भजन कोसेला मुला चु धुइरी चा य्‍हाङ भजन नम्बर 114। तिनी तिनी भिना न्‍हङगर भिना म्‍हिलुइला तिलै भर आरे। बिबारी आखम निदोबा तेबिन खालैदेन था आरे। तिनी तिनी भिना न्‍हङगर भिना, म्‍हिलुइला तिलै बराले। ओ तिनी तिनी भिना विश्‍वासलाई। अशान्‍तिला रिमठिम ग्‍लासी शान्‍तिला नाङ चललुनालाई। अशान्‍तिला रिमठिम ग्‍लासी शान्‍तिला नाङ चललुनालाई। सन्‍गोले ज्‍योज्‍यो आले, सन्‍गोले नाना आङा, सन्‍गोले ज्‍योज्‍यो आले, सन्‍गोले नाना आङा। बचन प्रभुला छार जुनी थर्बला ग्‍यालाम येशू रिमुला। छार जुनी थर्बला ग्‍यालाम येशू रिमुला। चुलिरी जातिन दुःखना तासै येशूरी सुखना सुखमुला। ओ चुलिरी जातिन दुःखना तासै येशूरी सुखना सुखमुला। चुली फेसी निदोबा धुइरी स्वर्गरी य्‍हाङला दिमुला। चुली फेसी निदोबा धुइरी स्वर्गरी य्‍हाङला दिमुला। सन्‍गोले ज्‍योज्‍यो आले, सन्‍गोले नाना आङा, सन्‍गोले ज्‍योज्‍यो आले, सन्‍गोले नाना आङा। बचन प्रभुला छार जुनी थर्बला ग्‍यालाम येशू रिमुला। छार जुनी थर्बला ग्‍यालाम येशू रिमुला। ओ छार जुनी थर्बला ग्‍यालाम येशू रिमुला। हालेलुया। साँच्‍चिनोन चु ल्‍हुइरी मुबा धुइरी चा य्‍हाङसे प्रभु येशूदा विश्‍वास लतोःबा भिबा चा चु भजनसे य्‍हाङदा पाङ्‌बारीगेन मुला। साँच्‍चिनोन परमेश्‍वरदा महिमा प्रशंसा तगै। चु धुइरी चा ह्राङनीसे, ह्राङनीदा को म्‍हन्‍बा, ह्राङनीदा चा सेम निबा वाइ अथवा भजन चा ह्राङनीसे धम्‍बारी खम्‍ला। यो समयमा चाहिँ हजुरहरूले गाउन मन लागेको तामाङ भजन छ भने हजुरहरूले छान्न सक्नुहुनेछ। 111। ओके, 111। ओके। य्‍हाङ दारेम 111 नम्बरला भजन कोसेला मुला। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। तुझेसे मुला चु ङाला सेमहेन्‍से, तुझेसे मुला चु ङाला सेमहेन्‍से। पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला धुइ पुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍युसी पिन्‍जी। पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला धुइ पुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍युसी पिन्‍जी। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी खमुबा। येशूदा ङोआसेबा धुइरी जाहिलेन अशान्तिरी चिमुबा। प्रभु आपला कोला मान्छे जाहिलेन अशान्तिरी चिमुबा। क्राला आतो खम्बोला भिसिनम येशूसे ङिजिङादा। क्राला आतो खम्बोला भिसिनम येशूसे ङिजिङादा। ओ, येशूसे ङिजिङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। तुझेसे मुला छु ङाला सेमहेन्‍से। तुझेसे मुला छु ङाला सेमहेन्‍से। यस, हालेलुया। परमेश्‍वरदा महिमा तगै। चु भजनग्‍यामएनोन अनि ताम स्‍युबा ज्योदाएनोन परमेश्‍वरसे मोलम तेन्‍सुगै। जुन गाउँ दारेम चु धुइरी चा, चु समयरी चा य्‍हाङ परमेश्‍वरदा प्रशंसा महिमा फुल्‍गे, परमेश्‍वरदा आराधना फुल्‍गे। य्‍हाङला सेमहेन्‍सेला प्रशंसा आराधना चा तिनी येशूसे चा म्‍हाइबाकेन मुला। र चु समय चा ङाइ य्‍हाङला वर्शिप टिमदा ङाइ चु समय पिन्‍ना। र वर्शिप टिमसे चा य्‍हाङदा आराधनारी अगुवाइ लबारी खम्‍ला। जम्‍मान जनादा जय मसीह, लासो फ्‍याफुल्‍ला। फ्‍याफुल्‍ला लासो। परमेश्‍वरदा महिमा तगै। दोगो य्‍हाङ आछे परमेश्‍वरदा अनि केही भजन कोरसगदे गोसीनाम परमेश्‍वरदा य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी अनि आराधना प्रशंसा फुल्‍गे। अनि ह्राङनीगदे जुन जुन ग्‍लाग्‍याम जोडब तस्‍यु स्‍यु मुला, अनि स्वागत मुला आराधनाला सेवारी। अनि दोगो य्‍हाङ 120 नम्‍बरला अनि तामाङ भजन गोसीनाम आछे परमेश्‍वरदा, अनि परमेश्‍वरदा, अनि छान्‍दा चा य्‍हाङ थीगे, अनि सबभन्दा तोर थीगे, जम्‍मान भन्‍दाला तोर चा य्‍हाङ परमेश्‍वर आबाला छान्‍दा थीगे। हालेलुया। केवा केवाधोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, अनि थेदा विश्‍वास लदासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। हालेलुया। केवा केवाधोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लदासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवाधोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लदासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍वार तिनी पिन्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍वार तिनी पिन्‍खजी। केवा केवाधोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लदासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थुर्सी चिबा। ङाला ल्‍हुइसे, स्‍याप्‍जी येशूला वाइ कोबान ब्राला जैलेन चु यालम। येशूला वाइ कोबान ब्राला जैलेन चु यालम। केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लदासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लदासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लदासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लदासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। ओ येशू, परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा महिमा तगै चु धुइरी, चु समयरी। प्रभु परमेश्‍वर आबा। येशू आबा, ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा तगै चु धुइरी। केवा केवाधोना ङादा ह्राङसे जुनी पिन्‍बान मुला। अनि ह्राङदा विश्‍वास लबासे चु सेमरी शान्‍ति, आनन्‍द याङ्बा मुला। अनि थार्बा याङ्बा मुला आबा। ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा चु धुइरी। ओ खालै यारी जम्‍बुलिङरी म्‍हि ल्‍हुइदा थार्बा पिन्‍बारी। खालै यारी जम्‍बुलिङरी म्‍हिगदेदा थार्बा पिन्‍बारी। येशूरी विश्‍वास लसा मी म्‍हिगदेला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसा मी म्‍हिगदेला स्‍वर्गरी। ब्‍लप्‍बा दुब्‍बा आत्‍मादा सल्‍बा पिन्‍ना प्रभु येशूसे। ओ ब्‍लप्‍बा दुब्‍बा आत्‍मादा सल्‍बा पिन्‍ना प्रभु येशूसे। तेन्‍बा माया लदासी अमर माया पिन्‍ना येशूसे। तेन्‍बा माया लदासी अमर माया पिन्‍ना येशूसे। खालै यारी जम्‍बुलिङरी म्‍हिगदेदा थार्बा पिन्‍बारी। येशूरी विश्‍वास लसा मी म्‍हिगदेला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसा मी म्‍हिगदेला स्‍वर्गरी। जम्‍बुलिङरी सोधेबर एङा जैलेन ढिक्‍सी भ्रइ। ओ जम्‍बुलिङरी सोधेबर एङा जैलेन ढिक्‍सी भ्रइ। चुदे ज्‍यबा म्‍हिगदे य्‍हाङसे प्रभु येशूदा मोइगो लइ। चुदे ज्‍यबा म्‍हिगदे य्‍हाङसे प्रभु येशूदा मोइगो लइ। हालेलुया। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा महिमा। जम्‍बुलिङरी सोदेबार ए ङा जैलेन ढिक्‍सी भ्रइ। अनि ह्राङला भजनसे भिबा ह्राङ परमेश्‍वर आबा। जम्‍बुलिङरी, चु जम्‍बुलिङरी अनि चुदे ज्‍यबा अनि ङन्‍ना ल्‍हुइगदे चा परमेश्‍वर। ओ आबा, ह्राङ सृष्टि लस्‍युजी। अनि थेनोन सृष्टिला लागिरी धन्‍यवाद। आराधना फुल्‍ला। ओ आबा, ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा तगै चु समय चु धुइरी। धन्‍यवाद, प्रशंसा, जय जयकार मुला प्रभु। ह्राङदा धन्‍यवाद, महिमा, महिमा। La la la. तिरेम किन्‍बा चु ल्‍हुइदा व्‍यर्थरी खेरो आभ्‍याङ्‍गे। सृष्टिकर्ता परमेश्‍वरदा अनि य्‍हाङला चु सेम न्‍हङरी थुम ढन्‍गे। हो, तिरेम खिन्‍बा चु ल्‍हुइदा बेर्तै खेरोरी आभ्‍याङ्‍गे। तिरेम खिन्‍बा चु ल्‍हुइदा बेर्तै खेरोरी आभ्‍याङ्‍गे। सृष्टिकर्ता परमेश्‍वरदा चु सेम न्‍हङरी थुम ढन्‍गे। सृष्टिकर्ता परमेश्‍वरदा चु सेम न्‍हङरी थुम ढन्‍गे। खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हि ल्‍हुइदा थार्बा पिन्‍बारी। येशूरी विश्‍वास लसा मी म्‍हि ल्‍हुइदोला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसा मी म्‍हि ल्‍हुइदोला स्‍वर्गरी। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा। अनि जम्‍बुलिङरी थार्बा पिन्‍बा चा ह्राङ जे खेन मुला। अनि म्‍हि ल्‍हुइदा थार्बा पिन्‍बारी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जे खेन मुला। अनि ह्राङदा जे खेन विश्‍वास लसम, अनि स्‍वर्गरी धोखम्‍ला, अनि चु भजनग्‍याम अनि जति जना परमेश्‍वर आबा ह्राङदा गोबाइकेन मुला। अनि ङन्‍ना स्‍वरगदेग्‍याम, ङन्‍ना ल्‍हुइगदेग्‍याम परमेश्‍वर ह्राङदा चा छोन्‍बो आराधना, छोन्‍बो प्रशंसा, छोन्‍बो महिमा चा तगै। स्‍वर्गला आबा ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा सदन सदन फुल्‍ला आबा। सदन सदन चु सेम न्‍हङरी अनि ढन्‍सी चिला। प्रभु धन्‍यवाद, महिमा प्रशंसा ह्राङदा सदन तगै। चु जम्‍मान आराधना, जम्‍मान महिमा, जम्‍मान प्रशंसा अनि फेरि पनि ङाइ अनि ह्राङला चरणरी थान्‍ना। जीवित येशू प्रभुला छानरी। आमेन। हालेलुया, परमेश्‍वरदा महिमा तगै। ङाइ विश्‍वास लला कि ह्राङनीसे ह्राङनीला ग्‍लारी परमेश्‍वरदा आराधना प्रशंसा फुल्‍सीमान परमेश्‍वरदा महिमा फुल्‍जी। र चु समयरी य्‍हाङ मुख्य भागरी अथवा परमेश्‍वरला जीवित वचन बसिनाम य्‍हाङला गुङरी चा पास्टर मदन रेडी तजिन्‍जी है, तयार तजिन्‍बा मुला। दारेम चु धुइरी चा य्‍हाङ वचन सुरु लबा भन्‍दा ङाच्‍छा चा वचनला लागिरी प्रार्थनाला लागिरी चा ङाइ आस्‍याङ मंगल लोप्‍चन आपाखेलग्‍याम ह्राङसे चा ङन्‍दा प्रार्थनारी अगुवाई लसी गोले। वचनला लागिरी। जय मसीह, समाधान लसो फ्याफुल्‍जी। ल प्रार्थना लइ। परमेश्‍वर, तपाईँलाई धन्यवाद दिँदछु। आज यो समय तपाईँले हामीलाई जुटाइदिनुभयो प्रभु। आज कति मानिसले यो समय, यो दिन, यो मौका, यो अवसर पाएन, हामीलाई दिनुभएको छ। तपाईँलाई धन्यवाद दिँदछु। अहिले विशेष गरी तपाईँको जीवित वचन सुन्नु गइरहेको छौँ। प्रभु, तपाईँ परमेश्वरले आफ्नो छोरालाई तयार गरेर ल्याइसक्नु भएको छ। तपाईँलाई धन्यवाद दिँदछु प्रभु। पास्टर बुवासँग तपाईँ स्वयं भएर बोल्नुहोस्। हामीलाई कुन वचनको खाँचो छ, त्यो तोड्नलाई तपाईँले सहायता गर्नुहोस्। बरु त्यो बुझ्ने हृदय हामीलाई दिनुहोस्, त्यो कान हाम्रो खोलिदिनुहोस्, हृदयको ढोकाहरू खोलिदिनुहोस् प्रभु। तपाईँको वचन बुझ्न सकौँ। पवित्र आत्मा स्वयं हामीलाई सिकाउनलाई तपाईँ तयार हुनुहोस्, किनभने तपाईँको पवित्र आत्मा बाहेक हामी तपाईँको वचन बुझ्न सक्दैनौँ प्रभु। हामी सबैलाई तपाईँले लिनुहोस्। तपाईँको वचन ल्याउने आफ्नो छोरालाई, हामी सुन्ने प्रत्येकलाई तपाईँकै चरणमा समर्पण गर्दै बिन्ती प्रार्थना येशू प्रभुको नाममा चढाउँछौँ। आमेन। आमेन, आमेन। धन्यवाद पास्टर आस्याङ मङ्गल लोप्चनदाएनोन। दारेम जुन गाउँ चु दुइरी चा य्‍हाङ परमेश्वरला जीवित वचन भबा ज्ञान मुला य्‍हाङला गुङरी पास्टर मदन मोक्तान काठमाडौँग्‍याम र चु समय चा ङाइ पास्टर मदन मोक्तान दाइ दोन्‍ना। हालेलुया। जय मसीह, लासो फ्याफुल्ला। ङाला स्वर। Recording in progress. आमेन, हालेलुया। हुन्छ, परमेश्वरलाई धेरै धेरै धन्यवाद। हाम्रो बिचमा आज परमेश्वरको जिउँदो वचनबाट बोल्नलाई तपाईँहरूको माझमा परमेश्वरले मलाई तयार गर्नुभएको छ। पवित्र आत्माले जे सिकाउनु छ त्यो मात्र म बोल्नेछु, धेरै समय लिनु छैन। हालेलुया। ङाइ चु ज्यार्देरीनोन तामाङरीनोन पाङ्दोबा मुला। ङाइ कातिसेन अनुरोध लजी। अनि वचन चा तामाङरी जे आतना नेपालीरी सुङसाम ज्‍यबा तला भिबा चुरी सल्लाह सुझाव हबाइ लमा तिनी ङाइ ह्राङनीला गुङरी परमेश्वरला छोन्‍बो वचन चा नेपाली तामाङ दुङसी पाङ्‌बारी ङा तयार तमुल मुला। स्‍यागे परमेश्‍वरसे खाह्रङ्‌ले चलब लला ङा थारे है। ङादा चा एकदम तामाङरी ज्‍यादा पाङ्‌बारी एकदम जोस मुला। नेपालीरीनोन हारा हबम। तर नेपाली ताम ज्‍यबा आता मिलाप लसी घोषित होला ह्राङनीसे। हालेलुया। य्‍हाङला अन्तिमरी य्‍हाङला स्वागत कार्यक्रम लनु लला। दाते य्‍हाङ सरसर परमेश्‍वरला वचन नि, यो समयमा हामी सरसर्ती परमेश्वरको वचनबाट सुन्नेछौँ। वचनपछि हामी नयाँहरूलाई स्वागत गर्ने कार्यक्रमहरू हामी गर्नेछौँ यो जुममा। आज विशेष गरी अनिल चौधरी या विशेष चितवनबाट हाम्रो सर हुनुहुन्छ। एकदम खुसी लाग्यो। हालेलुया। यो तामाङ जुम सङ्गतिमा उहाँहरू आउनु भएको छ। यस कारणले म वचनको केही टपिकहरू, केही कुराहरू, केही अंश चाहिँ म नेपाली पनि भन्नुपर्ने हुन्छ। है, जम्मासे य्‍हाङ चुराङ्सी भाइ हरेक समयरी हरेक तुरी हरेक जाति भाषाला म्‍हिगदेदा येशू ख्रीष्‍ट सुनब लबा अधिकार परमेश्‍वर य्‍हाङदा दोन्‍बो मुला। प्रभु येशूसे दोन्‍बो अधिकार चलब लबारी य्‍हाङ तयार ततोःला। हालेलुया। य्‍हाङला चुरी लगभग 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 13, 14 जना छ। हो, 14 जना, एक जना थोन्‍जीन गाइस अप्पेनोन फोटो भिडियोरीन फेप्‍खाजी। ह्राङनी जम्‍मान भिडियो अन लसिगो है। परमेश्‍वरला वचन सन्‍मतिरी य्‍हाङ आसिमना एकदम तयार तसी यदि ह्राङनीला मोबाइलग्‍याम, कम्प्युटरग्‍याम सी अनि भिडियो खोलब आतम भिसम ठिकन मुला। ह्राङ कस्तो मुला थेरी सोर सान स्‍युगो। यदि ह्राङला भिडियो अन लबारी तामला भिसम, तपाईँहरूले आफ्नो आफ्नो मोबाइलको भिडियो अन गर्नुभयो भने प्रत्यक्ष य्‍हाङला स्याल सिसी है च्यासी ताम बात भिसम ङादा ताम ल्हानान हामला। हालेलुया। अनिता वाइबा एकदम, अनिल चौधरी सर एकदम हालेलुया, प्रेज द लर्ड, हालेलुया। जम्मन जना है, सबैजना यो फेस टु फेस हेरेर जब बोल्न थाल्छ नि त्यसपछि मलाई धेरै बोल्ने मन र हृदय आउँछ है। तर म अब म एउटा मात्रै बोलिरहेको छ भनेदेखिलाई मलाई अलि बोल्नलाई अलि अप्ठ्यारो हुन्छ कि, झन् त्यो माथि तामाङ नेपाली दुइटै मिसाउँदाखेरि है, मदन तामाङ डर लाग्छ जस्तो लाग्यो। त्यस कारण तपाईँहरू एकदम हाँसिलो मुहार यसरी हेरेर सेवा गर्न पाउँदाखेरि मलाई यति खुसी लागिरहेछ। आज म तपाईँहरूको बिचमा, य्‍हाङला गुङरी परमेश्वरला छोन्‍बो वचनग्‍याम्‍से है, खाह्रङ्बा म्‍हि चा सदन ताङ्सी चिम्‍याङ्ला भिबा शीर्षकरी ङाइ ताम मङ्‌गे लबान मुला। हालेलुया। यसलाई है, आज वचनको टपिक नै खाह्रङ्बा म्‍हि चा सदन ताङ्सी चिम्‍याङ्ला है। ताङ्बाला य्‍हाङला सीमा तला है, ज्‍यबा सिए सोल म्‍याङ्बा, ज्‍यबा वाइको म्‍याङ्बा, स्‍याबा स्‍या म्‍याङ्बा है, होदे दुइरी जे खेन तुन्‍बा समय जे य्‍हाङ ताङ्बा कि सदन लागि ताङ्बा। खाह्रङ्बा म्‍हि चा सदन ताङ्सी चिम्‍याङ्ला? कस्तो मानिस चाहिँ सधैँभरि आनन्दित भएर बस्न पाउने छ त? यो विषयमा आज बोल्न गइरहेको छु तपाईँहरूको माझमा, य्‍हाङला गुङरी। हालेलुया। परमेश्‍वरदा धन्यवाद। एकदम जम्‍मान जना य्‍हाङला स्‍याल, चुदे ज्‍यबा ली स्‍याल म्राङ्मा ङादा औदिन ताङ्मा खजी। हालेलुया। परमेश्‍वरला जा जा मेला। आमेन। हालेलुया। हुन्छ, हामी यस समयमा परमेश्वरको जिउँदो वचन हामीसँग यो व्‍हाइला किताब, विशेष भजन संग्रह त व्‍हाइला किताब पाङ्मुला, भजन संग्रह 1 अध्यायको म केही अंशबाट तपाईँहरूको बिचमा परमेश्वरको वचनबाट बोल्न गइरहेको छु। म सुरुमा म तामाङ भाषामा बोल्नेछु। हालेलुया। खाह्रङ्बा म्‍हि चा सदन ताङ्सी चिम्‍याङ्ला भिमाला पाली चुरी प्रभुला वचन ङाइ भजन संग्रह 1 अध्यायला 1 देखि 3 पदको ङाइ पहिलो खण्ड ङाइ पढब लला है। भजन संग्रह 1 अध्यायको 1 देखि 3 पद मात्र म पहिलो पढ्नेछु, यहाँ पाठ गर्नेछु। तामाङ भाषारी ङाइ पढब लला, अनि सान्स्युको है, तपाईँहरूले नेपाली भाषामा तपाईँसँग भएको वचनहरू पनि हेर्न सक्नुहुन्छ। म तामाङबाट पढ्नेछु। जुन म्‍हि नइबा गे लबा म्‍हिला सल्‍लाह ङ्‌यान्‍सी आभ्र, पापीगदेला तालरी आभ्र, ओच्‍छे परमेश्‍वरदा आतेन्‍बागदेदेन छ्‌याम ढिक्‍सी आभ्र। थे म्‍हिसे परमेश्‍वरग्‍याम मोलम याङ्ला, अथवा थे म्‍हिनोन सदन ताङ्सी चिम्‍याङ्ला। हालेलुया। अनि थेह्रङ्बा म्‍हिसे, तर थे परमप्रभुला ठिम ङ्‌यान्‍बारी ताङ्मुला, परमेश्‍वरला व्यवस्थामा ऊ रमाउने छन्। ओच्‍छे थेसे दिनमुन परमप्रभुला ठिमरी ध्यान लमुला, परमेश्‍वरला ठिमरी ध्यान लमुला। थे स्‍योङला कुनीरी सुबा दोङ ह्रङ्‌बान तला। थेसे ठिक धुइरी रो पिन्‍ना, ओच्‍छे थेला बा खाइमै आरे। थेसे जुन गे लला, फेरि थे गेरी थे सदन ज्‍यबा तला। हालेलुया। य्‍हाङसे चुरी सरसर्ती च्‍याजी, परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन भजन संग्रह व्‍हाइला किताब 1 अध्यायला 1 देखि 3 पदरी ङाइ च्‍यामा य्‍हाङसे म्राङ्ला कि चुरी है, दोलर ङाइ शीर्षकरी पाङ्जी, खाह्रङ्बा म्‍हि चा सदन ताङ्सी चिम्‍याङ्ला। ताङ्बाला सीमा, कादे दिन ताङ्बा, कादे घण्‍टा ताङ्बा है? य्‍हाङला स्वभाव, य्‍हाङला विचार, य्‍हाङला म्‍हिला ताङ्बा चा है, य्‍हाङदा ज्‍यबा तबा धुइरी, व्‍यापार लबा धुइरी, फाइदा तबा धुइरी। अनि य्‍हाङला जीवनरी चा सुख शान्ति तबा धुइरी ताङ्बा। य्‍हाङला म्‍हिला बानी हिन चु। तर प्रभुला वचनरी पाङ्मुला, जस्तोन दुःख खबा धुइरी य्‍हाङ ताङ्तोःला। हालेलुया। दुःखला घडीरी जुन म्‍हि ताङ्ला, थे चा म्‍हि चा सदन सदन ताङ्सी चिम्‍याङ्ला। थे म्‍हि चा थेनोन हिन्‍ना, जुन म्‍हि चा परमेश्‍वरला वचन अन्‍छार भ्रला, परमेश्‍वरला वचनदेन छ्‌याम ढिक्‍सी भ्रला, थे म्‍हिनोन चा सदनना लागिरी ताङ्म्‍याङ्ला। हालेलुया। थे म्‍हि चा सदनना लागिरी ताङ्म्‍याङ्ला। अनि थेह्रङ्बा म्‍हि चा सदन ताङ्सी चिबा म्‍हि, सदन मोलम याङ्सी चिबा म्‍हि, सदन एकदम ज्‍यबा तसी चिबा म्‍हि चा खाइह्रङ्बा तला भिसम, जुन म्‍हिसे नइबा गे लबा म्‍हिला सल्‍लाह किन्‍सी आभ्र। च्‍यागो है। चुरी पाङ्‌बान मुला है, जो दुष्टहरूको सल्लाहमा हिँड्दैन। तामाङ भाषारी चा पाङ्मुला कि नइबा गे के, म्‍हि साइबा, म्‍हि तुप्‍बा, न्‍होङ्ना लबा, य्‍हो लबा, फटा ताम लबा, आज्‍यबा ताम लबा, म्‍हिला तामगन लसी भ्रबा, थेह्रङ्बा म्‍हिला सल्‍लाह आकिन्‍ना, थेह्रङ्बा म्‍हिला लिच्‍छा आभ्रबा म्‍हिनोन सदन ताङ्बा म्‍हि हिन्‍ना। अनि अर्को चा पापीगदेला ग्‍यालामरी आभ्र। पापीहरूको मार्गमा खडा हुँदैन भिमा जुन वचनरी च्‍याजी भिसम। अनि पापीगदेला तालरी आभ्र। पापी म्‍हिगदेसे है चुरी हाउ, चुरी भ्राइ, थेरी भ्राइ, चुरी नि, थेरी नि, जाँचा निमान मा थेथेरी निसी भ्रबा म्‍हि चा सदन ताङ्‌आम्‍याङ्। निमगुन्‍दे ताङ्‌म्‍याङ्ला। है, य्‍हो लबारी य्‍हाङ निजी भिसम तिग लला? य्‍हो लबा धन भोलाम गुन्‍जी केन ताङ्ला, न्‍हङगर ताङ्सी आरे। पुलिस चुङ्जी भिसम झन क्‍ली ताइना तोबारी केन तला। हालेलुया। क्‍ली ताइना तोसी थे जीवनभर क्रातोःला। थेला कारण जम्मा थेला आबा आमा थेला वंशै सुद्धा सुखदेन शान्ति आयाङ्। थेतबासेलमा तिनी य्‍हाङसे चा सदन ताङ्बा म्‍हिगदे चा चुह्रङ्बागदे ग्‍यामग्‍याम फेला य्‍हाङ। थेह्रङ्बा तामग्‍याम य्‍हाङ अलग तला। अनि थे चा परमेश्‍वरदा आतेन्‍बा म्‍हिगदे, यी जम्‍बुलिङरी परमेश्‍वरदा वास्‍ता आलबा, साँचो परमेश्‍वरदा ङोआसेबा, साँचो परमेश्‍वरदा आराधना आलबा, साँचो परमेश्‍वरला ठिमरी आभ्रबा म्‍हिगदेला ग्‍यालामरी आभ्र। त्यो गोर सोम ताम चुरी मुला। है, नेपालीरी च्‍याइसम जो व्यक्ति दुष्टहरूको सल्लाहमा हिँड्दैन, पापीहरूको मार्गमा खडा हुँदैन, अनि गिल्ला गर्नेहरूको सङ्गतमा बस्दैन। त्यो गोर सोम ताम मुला। च्‍यागो तामाङरी च्‍याजी भिसम य्‍हाङ के थेह्रङ्ला नइबा गेला म्‍हिला सङ्गत आलबा, पापीगदेदेन छ्‌याम आभ्रबा, अनि परमेश्‍वरदा आतेन्‍बा म्‍हिगदेला लिच्‍छा आभ्रबा, चु ताम सोम आलबा म्‍हिगदेन सदन ताङ्सी चिबा म्‍हिगदेन। आमेन। सदन ताङ्सी चिबा म्‍हिगदे। अनि थेह्रङ्बा म्‍हिसे चा तिग लला भिमल बाली चुरी वचनरी च्‍याजी भिसम, है, भजन संग्रह 1 ला य्‍हाङसे थरीग्‍यार च्‍याजी भिसम, थेह्रङ्बा म्‍हिगदे चा सदन ताङ्सी चिम्‍याङ्ला, थेह्रङ्बा म्‍हि चा परमेश्‍वरग्‍याम मोलम याङ्ला। य्‍हाङला तामाङ बाइबलरी चा थे म्‍हिसे चा परमेश्‍वरग्‍याम मोलम याङ्ला भिसी सुङ्मुला। अनि ज्‍यार्दीरी च्‍याजी भिसम, चु नन्‍बा बाइबलरी च्‍याजी भिसम तिग भिसम, धन्यका हुन् ती मानिसहरू, धन्यका मानिसहरू नै परमेश्वरबाट आशिष पाउने व्यक्तिहरू हो। जो व्यक्ति चाहिँ संसारका दुष्टहरूका सल्लाहमा हिँड्दैनन्, पापीहरूको मार्गमा खडा हुँदैनन्, ती व्यक्ति नै परमेश्वरद्वारा आशिष पाउने व्यक्तिहरू हो। ती मानिसहरू नै सधैँभरि रमाउने, सधैँभरि हालेलुया गाउने मानिसहरू हुन्। आमेन। सधैँभरि परमेश्वरको आराधना गर्ने व्यक्तिहरू हुन् ती व्यक्तिहरू। अनि थेह्रङ्बा म्‍हिगदे सदन परमेश्‍वरदेन छ्‌याम ताङ्सी चिबा म्‍हिगदे, अनि सदन सदन जीवनभरि ताङ्सी चिबा म्‍हिगदे जतिक लला भिमला बेला सदन परमेश्‍वरसे कुल्‍बा अन्‍छार भ्रला। परमेश्‍वरसे पाङ्बा वचन ङ्‌यान्‍सी भ्रला सिगो। अनि अर्को चा थेसे चा दिनमुन परमेश्‍वरला ठिमदा मनन लला अथवा परमेश्‍वरला ठिमदा ध्यान लला। परमेश्‍वरला ठिम चा परमेश्‍वरला वचन बाइबल। जुन म्‍हिसे परमेश्‍वरला वचन बाइबलदा पालन लला, जुन म्‍हिसे परमेश्‍वरला वचन अनुसार भ्रला, जुन म्‍हि चा परमेश्‍वरला वचनदा पालन लसी भ्रला नि, थे म्‍हिनोन ताङ्‍बा म्‍हिगदे, ताङ्‍बा म्‍हिगदे चा परमेश्‍वरला ठिमदा दिनमुन ध्यान लला, दिनमुन ध्यान लला, थेला लिच्‍छा भ्रला। थेह्रङ्बा म्‍हि चा, अनि थेह्रङ्बा म्‍हिगदे चा खाइह्रङ् तला भिसम स्‍योङला कुनीरी सुबा दोङ ह्रङ्बा तला। हालेलुया। स्‍योङला कुनीरी सुबा दोङ अथवा एकदम ओसिलो, एकदम, तोबा धुइरी याङ्बा ग्‍लारी सुबा दोङ चा हाम तिग्‍दा भिसम थे खाइमैनोन रेस्‍या आनि, खाइमैनोन स्‍याङ्स्‍या आनि, खाइमैनोन सिस्‍या आनि। अनि थे दोङ चा सदन पिङ पिङ तसी चिला। थेसे ह्राङला समयरी, ह्राङला धुइरी रो रोबा लागिरी थे दोङ खाइमै चुगप्‍दा, चुगप्‍दा। हालेलुया। अनि थेसे जुन लसैनोन थेला धुइरी, थेला जीवनरी चा सफल तला भिसी सुङ्मुला। हालेलुया। अनि विशेष लसी तिनी चु वचन खम्‍नाग्‍याम य्‍हाङदा, य्‍हाङसे गोतोःबा ताम, य्‍हाङसे लोप्‍तोःबा ताम चा चु जम्‍बुलिङरी नइबा तामगदे, पापला तामगदे, य्‍होलबा तामगदे, आज्‍यबा तामगदे, परमेश्‍वरदा आतेन्‍बा तामगदे, चु तामग्‍याम य्‍हाङ छुटकारा याङ्बा लागिर चा प्रभुला वचन मनन लबा। अनि परमेश्‍वरला वचन अनुसार य्‍हाङ भ्रबा तयार तबा। परमेश्‍वरला वचन अनुसार निबाला लागिर य्‍हाङ तयार तबा। चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम ल्‍हानान म्‍हिगदेसे ज्‍यबा दिन च्‍याबारी कोसिस लला। एकदम मोलम किन्‍बारी एकदम म्‍हाइला। तर साँचो मोलम, साँचो स्वर्गला ती सुख, शान्ति, आनन्द सदन ताङ्बा गे चा आया। अनि तिनी न्‍हङगर चुरी य्‍हाङ जातिला माहौल च्‍याजी भिसम, चु विशेष लसी जातिला चु माहौल भिजा है, संसारला जम्‍बुलिङला म्‍हिगदेला भिले है, साँचो स्वर्गला परमेश्‍वर आबादा आस्‍याप्‍बा म्‍हिगदेसे है, जाति चु पूजा लबा, हरेक लबा, विभिन्न किसिमला है, वर्षला तिरेम चा ताङ्बा घेगत लालदिने, रमाइलो लबा, ज्‍यबा चबा, टिका थान्‍बा, स्‍याबा, व्‍हाइ गोबा है, जाति आज देउसी भैलो रो है, पैसा रिबा, पैसा रिमा ल्‍हाना याङ्सम ताङ्बा, ल्‍हाना आयाङ्सम है, रातभरि करायो, दक्षिणै हरायो भिबा, लि ए चुकदुङ तसी भ्रबा है, चुह्रङ्बा म्‍हिगदे ल्‍हानान मुला, चु जम्‍बुलिङरी सिगो है, चुह्रङ्बा म्‍हिगदे ल्‍हानान मुला। तर य्‍हाङ चा, य्‍हाङला ताङ्बाला सीमित चा कति हो, हँ? एक दिन, एक रात, अझ तिहारला चु माहौल पाँच दिन न्‍हङरी ताङ्बा कि य्‍हाङ जुनी जुनीधोना ताङ्बार य्‍हाङ तयार ततोःला। हालेलुया। जीवनभर ताङ्बार य्‍हाङ तयार ततोःला। जीवनभर ताङ्बा चा येशू ख्रीष्‍ट जे मुला। जुनी जुनी ताङ्बा चा येशू ख्रीष्‍ट जे मुला। है? जुनी जुनीधोना ताङ्सी परमेश्‍वरदेन छ्‌याम धन्‍छ्‌याबारी, परमेश्‍वरदेन छ्‌याम स्‍हुबा लागिर चा य्‍हाङ तिनी तयार ततोःला। य्‍हाङ तिनी मुनिकी ताङ्बा लागिरी, निरे ताङ्बा लागिर जेकेन आहिन। ङाइ सदन पाङ्ला य्‍हाङला विश्‍वासला करार चा खाइमाधोना। य्‍हाङला ताङ्बाला करार चा खाइमाधोना। एक वर्षला तिरेम औंसी, आमा ख्‍वाबा औंसी आपेली आमदा ख्‍वाबारी भरमा नरवाली आकार बढसी ख्‍वाई निबा जे ताङ्बा कि? है? एक वर्षला तिरेम य्‍हाङला आबा ख्‍वाबा औंसी आला जामगुनु जे ताङ्बा कि? एक वर्ष तिरेम य्‍हाङला मेनङ हाबा बिमला, तिहार हाबा बिमला, होजबेले माइ थाबा, मुइ थाबा, हैन? च्‍यासोल्‍बा, केम छ्‌योइमा जे ताङ्‍बा कि? तर य्‍हाङला परमेश्‍वरला वचनरी चा सुङ्बा मुले य्‍हाङला ताङ्‍बा चा जुनी जुनीधोना ततोःला। हालेलुया। जब य्‍हाङला चु ल्‍हुइरी मुला, ल्‍हुइ भर ताङ्तोःजी, ल्‍हुइ निसीनोन आत्‍मारी सदन परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङ ताङ्बारी तयार ततोःला। हालेलुया। य्‍हाङ जम्‍मान येशूरी सोबागदे, येशूरी छार जुनी याङ्बागदे, येशूरी य्‍हाङ ताङ्बागदे चा प्रत्येक समयरी, प्रत्येक धुइरी य्‍हाङ ताङ्बाला लागि तयार ततोःला। हालेलुया। य्‍हाङ ताङ्बाला लागि तयार ततोःला। थे ताङ्बाला ग्‍यालाम अनि त्यो ताङ्बा स्‍वर्गला मोलम चा परमेश्‍वरला वचन पालन लस्‍याला। अनि परमेश्‍वरसे कुल्‍बा ताम अन्‍छार भ्रस्‍याला, परमेश्‍वरला वचन अन्‍छार भ्रस्‍याला। थे चा य्‍हाङसे बाइबल स्‍याप्‍ला। थे जुनी जुनीधोना ताङ्बा, तिनीहेन्‍से न्‍हङगर अनि लिच्‍छाधोना ताङ्बा ग्‍याम चा प्रभु येशू ख्रीष्‍टरी जेकेन मुला। थे परमेश्‍वरला ठिम चा येशू ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना। आमेन। येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। जो व्यक्ति येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम जोडब तला, जो व्यक्ति येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम भ्रबारी तयार तला, थे म्‍हि चा सदनभरि ताङ्ला। आमेन। सदनभरि ताङ्ला। थे म्‍हिसे चा य्‍हाङला ताङ्बाला सीमा आत, य्‍हाङला विश्‍वासला करारला सीमा आत। जुन दिनधोना परमेश्‍वरसे ह्राङदा ङादा य्‍हाङ भेनादन प्रभु, ङाला गे लबारी जम्‍बुलिङरी चिउ भिला, थे दिनधोना ताङ्म्‍याङ्ला। थे भन्‍दा लिच्‍छाएनोन स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी हजारौं स्‍वर्गदूतला गुङरी प्रभुला महिमा लबारी, प्रभुला आराधना लबारी, परमेश्‍वरला जय जयकारदा य्‍हाङ ताङ्म्‍याङ्ला। हालेलुया। थे ताङ्बा म्‍हिगदे चा से चा तिग लला भिमल बाली है, जुन नइबा म्‍हिगदेला ग्‍यालामरी आभ्र, थेगदेला सल्‍लाह किन्‍सी आभ्र, है, पापीगदेला तालरी आभ्र, पापीगदेसे पाङ्बा ग्‍यामरी आभ्र, अनि परमेश्‍वरदा आतेन्‍बा जम्‍बुलिङला नइबा गे लबा म्‍हिगदेला सल्‍लाह अन्‍छार खालैनोन आभ्र। थे म्‍हिनोन चा सदन जुकजुकधोना ताङ्सी चिम्‍याङ्ला। थे म्‍हिसे चा स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारीनोन ताङ्म्‍याङ्ला। तिनी जे खेन आहिन, स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारीनोन ताङ्बारी य्‍हाङ सदन तयार तला। आमेन। अनि प्रभुला वचनले चुरी सुङ्बान मुला, थेह्रङ्बा म्‍हि चा स्‍योङला कुनीर सूबा धोङ ह्रङ्‌बान तला। अनि चुला अर्थ चा परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङला यूहन्‍नाला किताबरी च्‍याजी भिसम प्रभु येशू सुङ्मुला, जीवन पिन्‍बा मूल स्‍योङ चा ङानोन हिन्‍ना येशू सुङ्जी। हालेलुया। जीवनना य्‍हालएनोन ङानोन हिन्‍ना भिसी सुङ्जी। अनि जुनी, फल रोबा धोङ ङानोन हिन्‍ना भिसी सुङ्मुला। चु प्रभुला वचन बाइबल भजन संग्रह 1 अध्यायला 3 पदरी सुङ्बा अनुसारनोन थे चा स्‍योङला कुनीरी सूबा धोङ ह्रङ्‌बान तला। थेसे ठीक धुइरी रो पिन्‍ना। हालेलुया। फल रोला। तिनी य्‍हाङला स्‍योङ चा खालम? तिनी य्‍हाङ जोडब ततोःबा धोङ चा खाल हिन्‍ना? प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बान मुला, यूहन्‍नाला किताबरी, यूहन्‍ना 15:7 री च्‍याइसम, जुन म्‍हि ङादेन छ्‌याम चिला, ङाला वचन थेदेन छ्‌याम चिला, थेसे जे ह्रीला थे ङाइ पिन्‍ना। ङादेन छ्‌याम तसी एन्‍से ल्‍हानान फलगदे रोगो, अनि थे चा ओह्रङ् तसी एनीगदे ङाला चेला भिसी ङुन्‍गो, परमेश्‍वर चुरी ताङ्ला भिसी सुङ्बा मुला। हालेलुया। अनि यूहन्‍नाला किताब य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम चुरी पाङ्‌बान मुला कि प्रभु येशूसे जुनी पिन्‍बा स्‍योङ चा ङानोन हिन्‍ना। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला विश्‍वास चा दाबेनोन य्‍हाङसे पाङ्ला। ओहो, य्‍हाङ चा स्‍योङला कुनीर सूबा धोङ ह्रङ्‌बा ततोःनाबे स्‍योङरी निसी य्‍हाङ दाबे स्‍योङला कुनीर य्‍हाङ च्‍यासी, है, य्‍हाङ चा गाडा लसी चिला, है, य्‍हाङला विश्‍वास चा तिनी जुनी पिन्‍बा स्‍योङ येशूरी सुतोःला। आमेन। जुनी पिन्‍बा स्‍योङ जुकजुकधोना य्‍हाङदा एकदम जीवन पिन्‍बा स्‍योङ चा येशू ख्रीष्‍ट य्‍हाङला जीवन ल्‍हुइ, य्‍हाङला विश्‍वास सुतोःला। अनि यूहन्‍ना 15 ला, है, 1, 2, 3 पदरी च्‍याजी भिसम य्‍हाङसे स्‍याप्‍खम्‍ला। 3 देन 4 पदरी च्‍याइसम, है, असल अङगुरला धोङ, दाखला धोङ चा ङानोन हिन्‍ना। ङाला आबा चा किसान हिन्‍ना, ङादेन जोडब तबा एनी चा हाँगागदे हिन्‍ना। जुन म्‍हि ङाग्‍याम अलग तला थेसे रो रोबारी आखम। जुन म्‍हि ङादेन छ्‌याम चिला थेसे चा ल्‍हानान रोगदे रोला। हालेलुया। थेतबालमा तिनी य्‍हाङला विश्‍वासला जग, तिनी य्‍हाङसे लतोःबा विश्‍वासला स्‍योङ, य्‍हाङला विश्‍वास सुतोःबा स्‍योङ चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। आमेन। येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। अनि य्‍हाङला जुनी पिन्‍बा थे क्‍युइ चा प्रभु येशून हिन्‍ना। जुन म्‍हि प्रभु येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम जोडब तला, थे म्‍हि चा जुनी जुनीधोना ताङ्सी चिम्‍याङ्ला। चु जुनीरी ताङ्ला, अर्गु जुनीरी ताङ्म्‍याङ्ला। हालेलुया। हालेलुया। जम्‍मान ताङ्‍बा मुला? ताली राप्‍सी प्रभुदा धन्‍यवाद उन्‍स्‍युगो। चा राप्‍सी, हालेलुया। य्‍हाङला परमेश्‍वरसे जम्‍मादा मोलम दोन्‍स्‍युगै। ङाइ दारेम दोःसी य्‍हाङला चुरी अर्गु य्‍हाङला तामाङ ताम आघोबा अर्गु ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेला लागिरी ङाइ तुन्‍बारी दारेम ल्‍हानान, ल्‍हानान ङाइ आपाङ। एकदम है, ह्राङनीदा गाइना गाइना लसी, मेरबा खाना लसी, ङाइ डिस्टर्ब लबा ङाला सेम आरे। तर परमेश्‍वरला वचनग्‍यामसे उत्साह पिन्‍बा सेम जे मुला, ताङ्‍बा सेम जे के नातो ल्याङ्गा जिब्बानी। आमेन। अनि हुन्छ, यो समयमा आजको वचनको म सारांशमा नेपालीमा म बताउन चाहन्छु, छोटकरीमा है। हामीसँग यहाँ तामाङ भाषा नबुझ्ने मित्रहरू पनि हुनुहुन्छ। हाम्रो लक्ष्य र उद्देश्य र योजना चाहिँ यो इन्टरनेसनल तामाङ स्पिकिङ फेलोसिपला है, यसको उद्देश्य चाहिँ मात्र तामाङ मात्रै जम्मा भएर तामाङलाई मात्र उचाल्ने नभइकन हाम्रो टिमहरू जुन जुन जग्गामा, जुन जुन ठाउँमा आत्मिक रूपमा मरिरहेका व्यक्तिहरू छन्, आत्मिक रूपमा है मानिसहरू ब्याकस्लाइड भएका छन्, तिनीहरूलाई उठाउने हाम्रो उद्देश्य र लक्ष्य छ। हालेलुया। यो लक्ष्यलाई तपाईँले प्रार्थना गरिदिनुहोस्। आजको वचनले जो को मान्छे, कस्तो खालको व्यक्ति चाहिँ सधैँभरि आनन्दी भएर बस्न पाउनेछ भन्ने विषयमा मैले बोलिरहेको थियो। हामी भजन सङ्ग्रह 1 अध्यायको 1 देखि 3 पदबाट हामी हेरेका छौँ कि यहाँ हामी थाहा पाउन सक्छौँ है, जो व्यक्ति चाहिँ पापीहरूको मार्गमा हिँड्दैन, जो व्यक्ति चाहिँ गिल्ला गर्नेहरूको मार्गमा खडा हुँदैन, जो चाहिँ दुष्टहरूको सङ्गत गर्दैन, ती व्यक्तिहरू नै जीवनभरि आनन्दित हुने व्यक्तिहरू हुन्। हालेलुया। अनि प्रभु येशू ख्रीष्टले भन्नुभएको, मैले नयाँ नियम आएर है, यूहन्नाको पुस्तकबाट मैले जोडेको छ। आज यूहन्नाको पुस्तकमा प्रभु येशूले बोल्नुभएको छ है, जीवनको पानी चाहिँ म नै हो। यो भजन सङ्ग्रह 1 अध्यायको 3 पदले भन्दछ, त्यो चाहिँ खोलाको किनारमा रोपेको बोट जस्तै हुन्छ, त्यसको पात कहिल्यै झर्ने छैन, ओइलाउने छैन, त्यसले आफ्नो सिजनमा फल दिनलाई चुक्ने छैन, त्यसले आफ्नो सिजनमा धेरै फलहरू दिन्छ। त्यही वचनलाई मैले यूहन्नाको पुस्तक, सुसमाचार यूहन्नाको पुस्तकसँग जोड्न चाहेँ। अनि सुसमाचार यूहन्नाको पुस्तक 15 अध्यायको 1 देखि हामी 5 पदसम्म हेऱ्यौँ भने अथवा 7 पदसम्म हेऱ्यौँ भने, प्रियहरू, तपाईँले त्यहाँ पाउन सकिन्छ। अनि त्योभन्दा अगाडि 10, 11, 12, 13 मा यूहन्नाको पुस्तक त्यहाँ हेऱ्यौँ भने प्रभुले भन्नुभएको छ है, मृत्यु र जीवन दिने चाहिँ म नै हुँ, के अरे, मृत्युमाथि विजय ल्याउने म नै हुन्छ, जीवन दिने म नै हुँ, जीवनको पानी मूल म नै हुँ। अनि 15 को 1, 2, 3 मा हामी देख्न सक्छौँ, साँच्चै दाखको बोट म हुँ, हाँगाहरू तिमीहरू हो, जो मसँग रहनेछ त्यसले फल फलाउनेछ, मबाट अलग रहेर त्यसले फल फलाउन सक्ने छैन। आज भजन सङ्ग्रह 1 अध्यायको 3 पदमा भएको पानीको स्रोत, पानीको किनारमा रोपेको बोट, अनि त्यो बोट र त्यो पानी चाहिँ को हो त प्रियहरू? तपाईँ र मैले बुझ्नुपर्छ। यो वचनले बताउँदैछ, प्रभु येशूले भन्नुभए अनुसार आज तपाईँ र मेरो विश्वासको जग अनि तपाईँ र मैले विश्वास चाहिँ रोप्नुपर्ने विश्वासको जग चाहिँ जुन पानीको किनारमा रहेको बोट जस्तै हुनका लागि त्यो जीवन दिने पानी येशूसँग तपाईँ र मेरो विश्वास गाडिनुपर्छ। हालेलुया। तपाईँ र मेरो विश्वास त्यो येशूसँग जोडिनुपर्छ। जब तपाईँ येशूसँग जोडिनुहुन्छ नि, तपाईँ कहिले पनि चुक्ने छैन, फल दिन तपाईँ असफल हुँदैन, तपाईँ सफल हुन चुक्ने छैन। जब येशूसँग तपाईँ जोडिनुहुन्छ नि प्रिय, तपाईँको सबै कामहरू चाहिँ सफल हुनेछ। आमेन। सबै कुराहरू चाहिँ सफल हुनेछन्। हालेलुया। अनि सफल पाउनेछन्। अनि जो व्यक्ति येशूसँग जोडिनुहुन्छ, त्यसले धेरै फल फलाएर परमेश्वरको महिमा गर्नेछ र परमेश्वरको आशीर्वाद जीवन जिउन पाउनेछन्। हालेलुया। परमेश्वरले सबैलाई आशीर्वाद दिनुभएको होस्। आजको वचनबाट म यही उत्साह दिन चाहन्छु। आज तपाईँ र म, मैले अघि नै भनेँ, तामाङ भाषाबाट, आज तपाईँ र म रमाउने कारण, के अरे, खुसी र आनन्दित हुने कुरा चाहिँ सीमित 2 दिनको लागि, 1 दिनको लागि, 3 दिनको लागि होइन, जीवनभरि तपाईँ आनन्दित रहनुपर्छ। चाहे तपाईँसँग प्रशस्त धन होस् या नहोस्, चाहे तपाईँले खान पाओस् या नपाओस्, त्यतिखेर तपाईँ रमाउनुपर्छ। क्रिस्चियनको चरित्र, क्रिस्चियनको आइडेन्टिटी भनेको यो हो। जुन दिन तपाईँ अभाव हुन्छ नि, जुन दिन सङ्कष्टमा हुन्छ नि, त्यो दिन तपाईँ खुसी हुनुपर्छ। आमेन। परमेश्वरको वचन रोमीको पुस्तक 12 को 12 मा लेखेको छ, सङ्कष्टमा धैर्य धारण गर, आफ्नो आशामा आनन्द गर, प्रार्थनामा निरन्तर लागिरह। हालेलुया। हामी ख्रीष्टमा विश्वास गर्ने व्यक्तिहरू चाहिँ सङ्कष्टमा आनन्दित हुनुपर्छ, धैर्य धारण गर्नुपर्छ। अनि यो वचनले पनि त्यही सिकाउँछ, जो व्यक्ति खोलाको किनारमा रोपेको हुन्छ नि, जो येशू ख्रीष्टसँग रोपेको हुन्छ, जसको विश्वास येशूसँग जोडेको हुन्छ, त्यो व्यक्ति सङ्कष्टमा रमाउन सक्छ। हालेलुया। सङ्कष्टको दिनमा एक्लै भएको अवस्थामा रमाउन सक्छ, एक्लै भएको अवस्थामा त्यो व्यक्ति चाहिँ खुसी भएर अगाडि बढ्न सक्छ। अनि जो व्यक्ति चाहिँ प्रभुको वचनमा दिनरात मनन गर्छ, जुन व्यक्ति चाहिँ दिनरात उहाँको व्यवस्था मनन गर्छ, उहाँको व्यवस्थासँग जोडिन्छ, त्यो व्यक्ति नै सधैँभरि आनन्दित रहनेछ। हालेलुया। अनि त्यो व्यक्तिको आनन्द चाहिँ 2 दिन, 3 दिन, वर्षको तीन पटक, वर्षको एक पटक मात्र होइन, जीवनभरि आनन्दित रहनेछन्। हालेलुया। खुसी हुनुहुन्छ हजुरहरू? हालेलुया। प्रभुलाई ताली बजाएर धन्यवाद दिऔँ। हालेलुया। परमेश्वरलाई महिमा होस्, परमेश्वरलाई प्रशंसा होस्। अनि आजको वचनलाई म यहीँ राख्न चाहेँ। अब प्रभुले सबैलाई आशीर्वाद दिनुभएको होस्। अब म तपाईँहरूसँग प्रार्थनाको केही अनुरोध गर्न चाहन्छु। आउँदो दिनहरूमा अझै तपाईँहरू जोडिँदै जानुहोस् हाम्रो सेवकाईमा। हाम्रो यो तामाङ मात्र नभएर मैले हरेक जाति है, नेपालमा अहिले हेऱ्यो भने म तपाईँलाई बताउन चाहन्छु, नेपालमा मात्र 123वटा भाषा चाहिँ नेपाल सरकारले मान्यता प्राप्त भएको छ। त्यसमध्येमा अहिले लगभग 24वटा भाषामा मात्र बाइबलहरू अनुवाद भइरहेको छ प्रियहरू, 24वटा भाषामा। भनेपछि अझै पनि 100वटा भाषाका मानिसहरू नेपालमा प्रभु येशू ख्रीष्टको वचन पाउन बाँकी छ। ती भाषाभाषीको बीचमा वचन पुर्‍याउने अनि येशू राज्य सुनाउने चाहिँ तपाईँ र मेरो जिम्मा परमेश्वरले दिनुभएको छ। त्यसकारण तपाईँको प्रार्थनाको खाँचो छ। हालेलुया। त्यस कारणले तपाईँहरू तयार हुनुहोस्। तपाईँहरूको प्रार्थना हाम्रो टिमको लागि खाँचो छ। तपाईँहरूको लागि हामी प्रार्थना गर्छौँ। हाम्रो टिमको लागि तपाईँहरूले प्रार्थना गरिदिनुहोस्। हाम्रो यो तामाङ जुम सङ्गति चाहिँ यतिकैमा सीमित रहने छैन। यो लकडाउन भएर मात्र होइन, यो लकडाउन होस् कि नहोस्, यसको केही सरोकार भएन। हामी निरन्तर यो सेवालाई हामी एकदमै विश्वव्यापी रूपमा निरन्तर अगाडि बढाउनेछौँ, बढिरहनेछौँ। आमेन। तपाईँको प्रार्थनाको खाँचो छ। Recording stopped. परमेश्वरलाई धेरै धेरै धन्यवाद होस्। अब यो समयमा हामी तपाईँ आज